สวัสดีเจ้า วันนี้ขอเยียะหน้อยนึ่งเด้อ เพราะว่าหนังใก้จะจบแล้วนะเจ้า กับกิ่นก๋าสะลองเนาะ อี่แม่จะมาแป๋กำตี้ได้ยินหมั่นๆ ในละครเรื่องนี้เลยนะเจ้า ตี้มีอี่นายก๋าสะลอง อี่นายซ้องปีบ แล้วก็หมอทรัพย์เนาะ เป๋นกำตี้ใจ๊หมั่นมากในหนังเรื่องนี้นะเจ้า มี 10 กำตวยกั๋นเนาะ กำตี้นึ่งนะเจ้า กึ๊ดเติงหา แปลว่า คิดถึง ใจ๊ต๋อนตี้เวลาเฮาง่อมหาใผเนาะ หรือว่าคิดถึงหาใผ ถ้าอู้กับคนตี้ฮักก็จะดูแบบเขินๆ อายๆ หน้อยนึ่งนะเจ้า หยังมากึ๊ดเติงหาอ้ายมาจาย แปลว่า ทำไมคิดถึงพี่จังเลย กำตี้สองนะเจ้า ง่าว กำนี้นะเจ้า หลายๆ คนคงเกยได้ยินเนาะ คือ โง่ จาดง่าว ก็คือ โคตรโง่ กำนี้จะเป๋นเหมือนกำด่าก็ได้นะเจ้า มันบ่ค่อยสุภาพเต้าใดเนาะ กำตี้สามนะเจ้า ปุ๊ดซิแล่น กำนี้ก็จะแป๋คล้ายๆ กับง่าวนะเจ้า ก็คือ โง่ สี่ โวยโวย แปลว่า เร็วๆ เข้าใจ๋โวยโวยนะ แปลว่า รีบๆ หน่อย ยกมาโวยโวย หิวจ๋นไส้จะปุ๊ดละ ยกมาเร็วๆ หิวข้าวจ๋นไส้จะขาดแล้ว ห้า สลิดดก แปล ว่า กะแดะ กำนี้นะเจ้า จะใจ๊กับแม่ญิงเนาะ ตี้ว่ากิริยาเกินงามหน้อย บ่ต้องมาสลิดดก แปลว่า อย่ามากะแดะ กำตี้หก ขี้จุ แปลว่า โกหก กำนี้นะเจ้า เกยได้ยินในเพลงของปี้เบิร์ดเนาะ ขี้จุเบ๋เบ๋ ขี้จุตะละลานะ อะหยังนะ ขี้จุจะนี่นี่ ทำไมถึงชอบโกหกแบบนี้ กำตี้เจ็ดนะเจ้า โตย แปลว่า ตาม เข้าใจ๋โตยมาโวยโวย รีบตามมา เร็วๆ กำตี้แปดนะเจ้า แหม แปลว่า อีก กำนี้นะเจ้า จะใจ๊กับกำตี้เกยเยียะมาแล้วเนาะ อย่างเช่น ปิ๊กมาแหมละ แปลว่า กลับมาอีกแล้ว กำตี้เก้านะเจ้า ไข่ฮาก แปลว่า อยากอาเจียน อยากอ้วกนะเจ้า ยกตั๋วอย่างเช่น ข้าเจ้าเมาหัว ไข่ฮาก แปลว่า ฉันมึนหัว ฉันอยากจะอ้วก อยากจะอาเจียน กำตี้ 10 ยินดี แปลว่า ขอบคุณ กำนี้บ่ค่อยได้ยินกั๋นแล้วนะเจ้าเนาะ ส่วนมากจะขอบคุณไปเลย ยินดีจาดนักเจ้า ขอบคุณมากๆ ค่ะ ใผมีกำไหนอยากหื้ออี่แม่แป๋ก็คอมเมนต์ตังลุ่มนี้ได้เลยนะเจ้า แล้วเดี๋ยวอี่แม่จะมาตอบคำถามเหมือนเช่นเคยนะเจ้า คลิปนี้ไปแล้วเจ้า อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะเจ้า บ๊ายบาย